Ӵем уг висё, тулыс, сӥзьыл. Шарканысь Наталья Никифорова туннэ нылпи эмъюртэ вуиз. Кык пичи пиналыз кынмыса висьыны усизы. Котькуд сӥзьыл но тулыс пиналъёс висьыны кутско, шуэ егит анай. Вируслы пумит эмъюмъёс но, прививка но уг юртты. Грипплэсь тае бадӟымезлы гинэ пуктылӥм. А пичиезлы пока? Пичиезлы ӧвӧл. Мон вообще уг пуктылкы сое. Малы? Не знаю, не доверяю, мар. Шаркан ёросысь калыкез грипплэсь утён понна 7000 вакцина ваемын вал. Ваньмыз уже кутэмын ни. Но одӥг пол пуктыса гинэ прививка уг юртты. Вакцина 3 ар ӵоже ке но басьтыны кулэ. Соку гинэ грипп палэнтӥ кошкоз, шуо эмчиос. Грипп ӧй вал, но пуктӥськом просто ОРЗ. Грипп ке, соку одӥг температурагес луэ но, 40 градус температураез висисьлы. Но али тросгес туннэ мыныны кутскизы школьникъёс, школаын дышетскисьёс. Грипп висёнъя Шаркан ёросын тужгес но секыт вал 2009-тӥ, 10-тӥ аръёсы. Инфекция вань-а, ӧвӧл-а, возьматозы анализъёс. Тужгес но юн эскеро нылпи ваёно кышномуртъёсты. Кылем арын 20-зэ эскеризы, ӝынызлы грипп диагноз пуктӥзы. Со, ну, шедьтӥн со вот вирус свиной туж трос ортчиз, и секыт югдуръёс, то есть секыт случайёс но вал. Тани милям одӥг кышномуртмы тоже одӥг, значит, пинал вайыны кулэ вал, и туж секыт со висиз, туж кема лечиться кариськиз. Конечно, кӧня ке но ми доры нуизы вал, сэре республиканской больницаын. Вот. Туж секыт осложнениос луо. Что беспокоит ребёнка? Температура? Температура, да, 38,8 вчера была. Али Шарканысь нылпи поликлиникае нуналаз 100 пала адями вазиське. Нош кылем арын та вакытэ висён ортче вал ни, шуо эмчиос. Туэ буйгатскыны вань на бере, витаминъёс но вируслэсь утись эмъюмъёс юоно. Трос калыко интыосы потанлэсь та дырлы ке но палэнсконо. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.